Franciszek Sędzicki, Siedem kolorów. Dawno, dawno temu w starym domku nad brzegiem morza mieszkała mała dziewczynka. Kiedy jej ojciec, dzielny rybak, wypłynął na połów ryb, a matka tkała płótno na krosnach, ona chodziła wciąż smutna. Martwiła się matka, martwił się ojciec. Co też wyrośnie z naszej córeczki? Kiedyś matka włożyła do jej fartuszka trzy kurze jajka i powiedziała: „Zanieś te jajka staruszce, która mieszka przy zagajniku, niedaleko jeziora”. „Dobrze, mamusiu”, szepnęła dziewczynka. „Babciu, przyniosłam ci jajka”, cicho powiedziała dziewczynka i dwie łezki stoczyły się po jej rumianych policzkach. „Czemu płaczesz, dziewczynko?” zapytała staruszka. „Czy ktoś cię skrzywdził?” „Bo wszystko jest takie smutne, zapłakane i szare jak moja spódniczka”, odpowiedziała dziewczynka. Mądra staruszka pokiwała głową, wytarła dziewczynce chusteczką oczy i zapłakany nosek. „Upiększymy twoją spódniczkę. Przygotujemy kolorowe nici. A jakie lubisz kolory?” zapytała staruszka. „Czarny”, odpowiedziała, bo wciąż była smutna. „Dobrze. Może być trochę czarnego. Czarna jest ziemia i noc. Ale są też jaśniejsze kolory. Na przykład czerwony. Czerwona jest miłość”, wyjaśniła staruszka. „Dlaczego?” zapytała dziewczynka. „Bo czerwona jest krew, która płynie w sercach twoich rodziców, a rodzice cię kochają”, powiedziała staruszka. „Tak”, ucieszyła się dziewczynka i przestała pociągać noskiem. „Popatrz na piasek na plaży. Jest żółty, prawda? Jak słońce”. „No tak”, zgodziła się dziewczynka. „Rozejrzyj się dookoła. Jakiego koloru widzisz najwięcej?” zapytała staruszka. „Zielonego”, odgadła dziewczynka, a staruszka na to: „Zieleń to kolor życia. Zielone są liście na drzewach, trawa i wiele innych roślin. Więc i my zieloną nić dajmy do twojego fartuszka. Dobrze?” „O tak”, ucieszyła się dziewczynka. „Jaki kolor jeszcze sobie wybierzesz?” „Taki jak niebo i woda”, klasnęła w dłonie dziewczynka. „Zgoda”, staruszka kiwnęła głową. „Ta błękitna nić przypomina niebo, a ta niebieska wodę w jeziorze. I mam jeszcze jedną nić, granatową. To będzie morze przed burzą”, powiedziała staruszka. Igła z coraz to inną nicią tak zgrabnie tańczyła w palcach staruszki, aż w płótnie ukazały się łodygi, liście, kwiaty i owoce. W ten sposób dziewczynka dostała piękną spódnicę i nauczyła się siedmiokolorowego haftu. Od tej pory wszystkie kaszubskie dziewczynki takim właśnie haftem ozdabiały bluzy, fartuszki, sukienki i sweterki.